Ondangi mai kotoka kove mupuratene omutakame ngu ha runduruka pomuriro wetu woRukoze, aruhe mo kaenda puna ami. Omukongo mukita ongora, omitiri ya rire ohonge ya ri mombu, omukunda ta murambo kazerando, karikwana karigorurwa kondoro yomuni kamana. Ndino matu kapuratena konongo yozonongo, ondjikonḓonone yovinongo mouye ngo, omitiri Vakotore. Eyuva ndjai, omundu womukwendje ndje keyanda nai. Ndjo nguno omitiri ndjai, ndjo nguno u tu tarera kovikaṋena omundu mbya sere okupenga momuinyo, poo okupenga omundu wovikaṋena vya imbi momuinyo. Okurinyanekera ondungu nokuhupa pamwe nomundu wovikaṋena mbi ovinepa. Otjikaṋena otjitenga, omundu wouruvi ouṱiṱi tjinene ousina, ka vanga okuviurwa, ka vanga okuraerwa, tja tja wa tja, aruhe u muna oviṋa mbya pikama, ove ngunda amo haka okumuraera kutja ngatu tarere mba, u muna kutja oviṋa kavi nakutoṋa, u muna omivero mbya patwa, u hungira oseve. Omundu omuzeu, kutja mo utu okuhupa pamwe na ye, poo mwa kaenda mokuhupa, omundu omuzeu, epanga ezeu okuhupa pamwe na ro. Otjikaṋena otjitjavari, omundu ngwa tonda ovinamuinyo. Omundu ngwa tonda ovinamuinyo, u mo teza kokutondwa ove. Pendje na indo ovinamuinyo kavi notjivi mu pe mu tjise, posi ya tja tonda uriri, opuwo ke vi vanga uriri, omundu omuzeu okuhupa pamwe na ye. Otjikaṋena otjitjatatu, omazeva woumwe, omazeva worukupo, omazeva wokuhupa pamwe, ku ye katjiṋa uriri. U rurumako uriri a i munda mbwina, a kaungura mbi ma vanga, ngunda pe nomazeva. Ka hwinda, ka teya, ka muna aayo omundu ngu ma yenene okuhihamisa omundu warwe poo okuteya omazeva nga, ka tira okuteya omazeva nga. Nu ke rizuva ondjo noho, nu ka hwinda, omundu omuzeu okuhupa pamwe. Otjikaṋena otjitjaine, omundu ngu teya omakwizikiro. E ku raere otjiṋa, a nanununa, e ku raere otjiṋa, a nanununa, ovikando vi karire ovingi, noho oviṋa mbi mo raerwa ko nakuzuva kutja inga omakwizikiro ya nanununwa ku ye, omundu omuzeu tjinene. Otjikaṋena otjitjatano, omundu ngu he ku twire poruveze orutenga. Ove eke oritjavari uriri, poo mape ya mo karira eke oritjaine nga koritjahamboumwe. U muna ozohauto nḓu ku za eke oritjavari, poo oritjatatu nga koritjaine, poo ombanda eke oritjavari. Okutja u tumbirwa ngo u ri ngo nao, kaove otjiṋa momuinyo uriri, koruveze rwe na komawini we na ku avihe, kaove otjiṋa. Otjikaṋena otjitjahamboumwe, omundu eye ngu he rizuva ondjo uriri, ka zunḓa momuinyo woye mokukaenda uriri, ka zunḓa uriri. Mape ya noho a undura kutja pu mba zu okutjita nao ove tjiwa, omundu omuzeu tjinene okuhupa pamwe na ye, tje notjikaṋena tja iho. Otjikaṋena otjitjahambombari, omundu ngu hupisira omuinyo woye kozondjesiro ozengi ondundu, nu nḓe hi nakuzuvakwa noho poo, tji mo puratene noho kape noviṋa ovisemba uriri pu mbi ha zire okuungura otjiṋa tjiri, mena rokutja, okutja u ri pamwe na ingwi ngu teya omakwizikiro nao. Otjikaṋena otjitjahambondatu, omundu ngu hohiza otjirwa. Omambo aye hungirwa, otjirwa tjinga atja yanda, ingwi a kakotoka, a tika ozongombe a kakotoka e ku uturura, poo a katyora ozonguṋe a kotoka e ku uturura, ove ngwi nokuhasa otjirwa tja yanda, eye ngunda e ri kotjirwa, omundu omuzeu okuhupa pamwe na ye, kutja mo utu okuhupa pamwe na ye, poo wa hupa pamwe na ye mokukaenda, omundu omuzeu ngu hohiza otjirwa, ngu tyorera otjirwa, ngu tyorera ozonguṋe kotjirwa. Ii, ovandu ve sokurwa, posi ya kave sokuhaha, ve sokurwa posi ya otjirwa tji sokukara nondjandero. Katji tja ndino mwa ru, muhuka amu ru nu mamu ru kotjiṋa tjimwe, ove ngunda ongaasi oviṋa vya yanda, muhuka e ku ma utire noho indi ehungire, a tyorere kotjirwa. Otjikaṋena otjitjamuvyu, omundu eye ngu ri omuhungire wa Katjiruhonga uriri, mu indi ehungi arihe uriri. O ha kutja ove wa eta, o ha kutja ove wa eta, rumwe a tirire omeva omatarazu ku indi ehungi roye, aayo mo hungire oviporoporo, aayo ko noviṋa ovisemba mbi mo hungire, u katjita kutja u ute okurizuva ouyova poo okuripura kutja mutu ko noviṋa ovisemba mbi mo hungire. Otjikaṋena otjitjatatu, omundu ngu kora ovizeze. Omundu ngu kora ovizeze omuzeu, wotjikaṋena otjivi navi, mena rokutja ovizeze vi hokora omundu okurya uriri tjimuna ozohwa tji maze ri omuti nao nga tji za yeme pehi. Otjikaṋena otjitja 11, omundu ngu kakatera komundu, ngu he mu pe oruveze okunyinganyinga uriri, u sokukara mongomi, ka sokunyinganyinga, ka sokukara noruveze roukutuke, ka sokukaungura otjiṋa tjarwe, u sokukara mbo uriri a rire kepando, u sokurira kepando, a pandekwa onḓu, a ri mombunda ondjuwo, a ri mombunda onganda mba. Omundu omuzeu tjinene, tji ma utu okuhupa pamwe, poo tjinangara mwa kaenda mo hupa pamwe, tjinaa kamunika ovikaṋena vya imbi, omundu omuzeu. Otjikaṋena otjitja 12, omundu ngwa tonda omuhoko we, mena rokutja va pitasana kutja omuhoko we kavi na ku ye. Ove owomuhoko, nu mo yekurira omuhoko pamwe novanatje voye. Okutja tjinangara wa tonda omuhoko we, mau rire okuyekutonda ove otjomuhoko noho. Okutja omundu wotjikaṋena otjizeu navi tjinene. Otjikaṋena otjitja 13, omundu ngu pepa. Ngu pepa uriri ngu hi na ko na tja nouveruke we, kamaa kara na ko na tja nouveruke woye otjomundu. Eye ke na ko na tja nouveruke we, okutja kamaa kara na ko na tja nouveruke woye otjomundu. Omundu ngu notjikaṋena otjizeu. Rumwe amu ha ka kuserekarera nu popazeu, posi ya ingwi omundu okatenda. Otjikaṋena otjitja 14, omundu ngu hi ya papa mokutjaera ourizuve we. Omundu ngu hi nomuretima, omundu ngu hi ye kura, omundu oruveze orungi ma hungire omambo wokuteya, nu tji mwa hara okupitasana ouṋa auhe wa pindike, wa kahaka uriri ozoiri kaaṋi, ove mbo nambano ovikurya ke nakurya, otjikwaye ke nakutjita, orondu wa tendwa, ngu tendwa ouṋa ouṱiṱi uriri, ngu hi ye kura mourizuve poo mokutjinda omundu warwe, omundu ngu notjikaṋena otjizeu tjinene. Otjikaṋena otjitja 15, omundu omuyamburure. Omundu omuyamburure ngu ha tjaere omazenge we. Imbi ombi ri ovikaṋena ovinyone nu mbi ri ondungu meho romundu, tji wa kamunika amo hupu na imbi, poo amu hupu pamwe nomundu ngu novikaṋena vya imbi, poo vya kamunika mavi hupu mu ove na ami, ngatu runduruke. Mape ya rumwe vya hora mu eṱe mena rovitjitwa kaaṋi, poo nomahi mu twa hupira. Posi ya nai, tji twa turumununa omeho, tu sokurunduruka orondu twa kutjururirwa, twa vandururirwa, twa tjiwa kutja ovinyone, oviẓepe ove komukwenu ngu mu hupu pamwe na kove omuini. Omambo wozonongo, okuisa kotungovi, e tanaura meraka rOtjiherero kutja ove na ami, tji twa kamunika novikaṋena vya imbi, tu runduruke. Okuhepa uriri. Nambano mupuratene, ove ndino mo tokwa kutja u tomone kembo, u subscribe, u suvere, u like, nokuhaṋasana, u share, ku noveṱunḓu roye, omapanga novatjiwasane, kutja o ha kaere ouhungi pekepeke momuinyo. Orukoze rwa tuka, nu maru kanyanga ru ku yetere kombepo ouhungi, oukongomokise, ouhonge, oututumune noupamenene womuinyo.